Yang urus parkara agama Yahudi dong tu sonde ada hak ko hukum mati orang. Andia ko dong bawa sang Yesus pi mangada sang gubernor dari pamarenta Roma di situ, andia Pilatus. Dong mau ko gubernor hukum sang dia. Sampe di gubernor pung muka, ju dong kasi tau Yesus pung sala-sala dong, bilang, "Ini orang ni tukang lawan pamarenta Roma. Dia ju angka diri bilang dia ni Kristus, orang Yahudi pung raja." Ju gubernor tanya sang dia bilang, "Batul ko? Lu ni orang Yahudi pung raja ko?" Tarus Yesus manyao bilang, "Batul." Ju gubernor bilang, "Beta sonde dapa ini orang pung sala sadiki ju." Ma dong batahan bilang, "Sonde, Pak Gub. Ini orang bekin kaco mulai dari propinsi Galilea sampe di kota Yerusalem sini." Gubernor tanya bilang, "Kalo bagitu, dia ni orang Galilea ko?" Ju dong manyao bilang, "Batul, Pak." Dapa tau bagitu ju, gubernor kirim sang Yesus pi mangada sang Raja Herodes, yang parenta propinsi Galilea. Nah, Raja Herodes su kapingin lia sang Yesus dari dolu. Andia ko waktu dong antar Yesus pi sang dia, dia pung hati sanang. Ju dia tanya macam-macam hal sang Yesus, ma dia sonde manyao apa-apa. Herodes masi baomong deng Yesus, ma kapala-kapala agama deng guru agama dong mulai tudu ulang lai Yesus pung sala macam-macam. Ais Raja Herodes deng dia pung tantara dong mulai iko ejek sang Yesus. Ju dong kasi pake sang dia satu juba bagus, sama ke raja dong biasa pake. Abis, dong kirim pulang sang dia pi gubernor Pilatus. Dolu itu gubernor deng Raja Herodes bamusu, ma mulai itu hari dong dua basobat. Abis ju gubernor Pilatus omong bilang, "Bosong bawa Yesus datang sang beta, deng tudu sang dia bilang dia suka tusu-tusu rayat ko malawan pamarenta Roma. Beta su pareksa sang dia, ma beta sonde dapa dia pung sala apa-apa. Raja Herodes su pareksa sang dia lai, ma sonde dapa dia pung sala apa-apa ju. Ini orang sonde ada pung sala apa-apa. Jadi beta sonde bisa hukum mati sang dia. Jadi beta putus bagini. Beta suru firuk sang dia, abis beta lapas sang dia." Dengar bagitu ju dong mulai batarea rame-rame, bilang, "Sonde bisa! Bunu sang dia! Lapas sang Barabas sa!" Ma gubernor mau lapas sang Yesus. Jadi dia tanya ulang sang orang banya dong, bilang, "Karmana kalo beta lapas sang Yesus ni?" Ma dong samua batarea rame-rame, bilang, "Sonde! Paku bekin mati sang dia di kayu palang sa! Paku bekin mati sang dia di kayu palang!" Ma gubernor rasa itu sonde batul. Ais dia tanya ulang lai kali yang katiga, bilang, "Dia pung jahat apa? Beta sonde dapa satu alasan juga ko mau hukum bekin mati sang dia. Jadi beta mau suru firuk sang dia, abis lapas sang dia." Ma itu orang samua batarea lebe kuat lai, ko paksa mau paku bekin mati sang dia di kayu palang. Akhirnya gubernor sonde bisa tahan. Ju dia putus iko dong pung mau sa. Ais dia lapas sang Barabas, yang tukang marontak deng tukang bunu orang tu. Ma dia sarakan Yesus pi dong pung tangan, ko biar dong bekin sang dia iko dong pung mau. Ais itu, dong hela bawa sang Yesus kaluar dari kota Yerusalem. Di tenga jalan dong katumu satu orang yang baru datang dari kota Kirene. Dia pung nama Simon. Dong paksa sang dia ko pikul ganti Yesus pung kayu palang. Ais jalan iko Yesus pung balakang. Itu hari, banya orang datang iko manonton sang Yesus. Ada ju mama-mama yang manangis makarereu sang dia. Dengar dong manangis bagitu, ju Yesus mangada sang dong, abis omong bilang, "Wei, mama-mama dari Yerusalem, sonde usa manangis kasi beta. Lebe bae manangis kasi bosong pung diri sandiri deng bosong pung ana-ana dong. Te nanti beso lusa, susa besar mau datang. Nah, kalo orang bisa bekin susa bagini buat orang yang sonde ada pung sala, apalai deng orang jahat." Waktu tantara dong bawa sang Yesus tu, dong ju hela bawa dua orang jahat ko mau hukum bekin mati sama-sama deng dia. Dong sampe di satu tampa, dia pung nama Golgota. Ju dong paku sang Yesus deng itu dua orang jahat, dong satu-satu pung kayu palang. Ais dong tanam kasi badiri itu kayu palang dong. Dong gantong orang jahat satu di Yesus pung sabla kanan, deng yang satu lai di dia pung sabla kiri. Yesus sambayang bilang, "Bapa, lupa buang ini orang dong pung sala. Te dong sonde tau apa yang dong bekin." Kapala-kapala orang Yahudi dong olok-olok sang Yesus bilang, "Dia su kasi salamat orang laen, ma sonde bisa kasi salamat dia pung diri sandiri. Kalo dia ni batul-batul Kristus yang Tuhan Allah su pili memang, na tenga ko dia turun sandiri dari itu kayu palang sudah." Abis ju tantara dong hela lot ko mo tau sapa yang dapa dia pung pakean. Dong tulis di satu papan bilang, "Ini orang Yahudi pung raja." Tarus dong paku itu papan di Yesus pung atas kapala, ko kasi tau alasan dong hukum sang dia. Itu tantara dong ju ejek sang dia. Dong kasi minum sang dia anggor asam, deng batarea olok-olok bilang, "Kalo lu ni batul-batul orang Yahudi pung raja, na kasi salamat lu pung diri sudah." Satu orang jahat yang paku tagantong di Yesus pung sabla ju iko ejek bilang, "Lu batul Kristus ko? Kalo bagitu, na kasi salamat sang kotong samua su." Ma itu orang jahat satu togor sang dia bilang, "Weh, lu ni sonde taku sang Tuhan Allah ko? Kotong dua kana hukum pas deng kotong pung jahat. Ma ini orang sonde bekin jahat apa-apa." Ju dia omong tamba bilang, "Yesus e, nanti kalo Pa su maso pi Pa pung karajaan, na inga sang beta e." Yesus manyao bilang, "Beta janji, ini hari ju lu maso pi dalam sorga sama-sama deng beta." Itu waktu su tenga hari, ma matahari sonde bacaya. Ais galap gulita tutu ame itu tampa sampe jam 3 sore. Di Ruma Sambayang Pusat ada gorden besar yang tagantong ko pele Tuhan Allah pung kamar yang paling barisi. Takuju sa, itu gorden tarobe putus bagi dua. Golgota, ju Yesus batarea bilang, "Bapa, sakarang beta sarakan beta pung roh pi di Bapa pung tangan." Dia omong abis bagitu, ju dia pung napas putus memang. Ada komandan tantara Roma yang puji Tuhan Allah bilang, "Wah, ini orang batul-batul orang hati lurus o." Waktu orang banya yang bakumpul di situ dapa lia Yesus pung mati, ju dong manyasal. Ais pulang deng hati susa. Ma Yesus pung orang dong ada badiri dari jao. Mama-mama yang iko sang dia dari Galilea sampe di Yerusalem ju ada di situ.